Oi. Ko galok poga mok buak keme yo? Coa kulo. Wid bai bab mo. Gi terus kicik gai ge nak das pun ne gai buak. Ko galok poga mok. Coa do oi si. Wid bai bab mo. Bertai kenyo ko poga mok buak markisa yo. Uku cuman pei debat yo bau kolak ni. Panes nano. Alau ku minyo. Kenyo kenyo ku greges nyai pegam mesoa pelaku ne, ko oba pelaku. Alau ko. Leco uku lah dio bukti ne ko mok buak tegio. Sik ti ku dapet buak, debuak no. Do gen nak tutum no. Tapi ati dapet buak. Dio dapet kulo nano. Ko galok mok dio nak tutum no. Buak kemliak nano si nak tutum no. Acak guno dio buak udi kada dio mok dio buak udi. Kui to o sapo wi. Kemliak ku tegio ko pelem o. Kemliak ne gen sing buak o. No buak markisa nano. Coa buak markisa di, do o cakur-cakur. Pacak na api kemliak ku ano da. Pelem o kemliak ne. La ilah gim le padak bodong ko. Toai main ne dio. Lok nade la. Padak bodong ko muk pei iya. Mias. Kedemis buak o. La ilah melu ge buak o. Baik muk ne. Jano nyemen? Dah bau pok na. Nyemen belek. Alas ku belek. Muk buak melu o. Pei iya muk. Ui. Ko yo coa sekula gero ne? Sekula belek, guru rapat. Betemo biaso ne anok sekula liwet. Guru rapat. Guno bukan. Jano ko bolos? Coa bolos uku ah. Bolos ide masuk bun tun. Lok bolos sekula. Loh, alas sekula. Tebuak o. Alau, alau, alau ko belek. Alau ko belek. Belek ba. Pani gepio abis arak buak ku. Markisa ku abis. Buak tupok kulo temok. Ba belek ba. Wih, cubo kemliak do kulo. Mak monok kulo kalau. Kite noa dio. Dau met noa ne dio. Sapei kulo coa nam menali ne kulo be. Mitung kilak. Do, duai, duai, pat, lemo, num, tujuak, lapen, semilan. Kian ade tiak o nano. Musir, madeak uku mok arak buak ne. Si buak ne di ho. Buak tupok di uku nano. Ketanye uku si madeak. Noa monok. Amen si ade noa monok, yen lah. Noa monok, mok sudah semua si musir ku tejo. Bok alam uku wet sangai. Noa monok tadi. Hei. Si madeak no noa monok. Kumok. Si madeak ngen uku, madeak uku maling buak ne. Coa maling buak ne. Ah dio. Ya ko. Kalau si muk ku be. Amen monok dau nau ko. Ai ko madeak uku. Coa maling. Tiga ku guno kulit tupok. Nagas tat noa monok ne. Ba ani gen tun suara mukuk. Si madeak nano ade tenoa monok tem. Ukum mesoa ne itu sako. Hai pu si pai. Coa-coa tu minggu buak dapet noa monok. Lumayan aja muat noa monok. Woi, padak ke iya tiak o monyet noa. Menawan. Tiak o meli yo buak. Tiak pasti. Yo haru ku dak. Kup noan. Kup noan tiak o pet mak monok. Wai. Padak kesego tiak o. Kak iya kelopek sakok monok. Woi. Ye ya. Tempat nawa dek. Noa ne, ala ba kom kuat. Abis ya sako no. Oi, gula no. Ai, ai, ai. Gula, ais. Kimok ne tenoa ku. Noa monok ku. Oi. Mipe ko min noa ku? Gen mok no. Nyokut noa ku, nelek mai sakok ne kemin yo. Ano ko gi mok markisa ku. Buak tupok. Sudo tenoa. Ano ade tenoa ku semilan soa dio. Gula anu dio no. Kumu buak tupok. Buak tupok. Minyo ko kilak, minyo ko kilak. Minyo ko kilak. Ade. Belek. Noa ku, cok ku min di. Ade. Ano di musir uku, ya uku lala belek. Noa o, noa, nelek noa kilak, baru ko belek. Noa dang mok no. Nyokut noa. Nyokut noa. Noa o. Tupok. Coa si tupok nano da. Tupok. Ipe kemliak ne? Noan. Tupok. Tupok. Gula nu belakang pondok kan api camot noa. Gua badan no. Kumu bi musir uku. Gula belek. Nyukut noa kilak. Noa leme. Ya abis noa ku cokot min engak. Kela ilat noa. Kimok noa ku dio. Kero kumu nengah ku yo kai. Lada gen guno kumu melek noa. Dulu kumu melek noa, kumu melek. Coa si nelek da ba. Dup noan ne sesi da. Amen kut noa o coa si ne di. Uku lukas noa coa si ne di pelek ne di. Ba de gen guno noa. Terukum nengah ko yo. Kerom na uku. Beguasak, beguasak. Beguasak. Opo polsek ba kalau nemes ko yo. Ba. Jano be megu au. Cagi gu abis lebil bur. Abis de sado ade nak bun ku yo. Rat noa kumu, arak buak kun mok. Dau ku belek. Jen igai do be. Be bilak nelek tenoa ku. Tenoa ku nelek. Belo nagea medo bu au ne. Madeak pleyap ne poga maling nak bun tun. Coa ku maling ah. Bolos. Madeak bang do bu au no. Dah, dah. Belek, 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 belek. Belek ba. Do tenoa nelek kilak.